Eīstan, kāi tālis prawerru ēitwei pēstjai, beggi stwen ast zalli plattibi. Mennei perwaidinna si, plattibi teinū ast gaīla. Biskin zalli, adder tūls gaīla. Kāigi jūmans perwaidinna si, kawīda plattibi ast prēi wans? Labban dēinan. Sta ast Gaīlan Meddjan. Šandēinan ast raggas 5 dēina. En meddjai tūlan snāigs. Mes teinū wīrstmai jāusis ezze garbu. Interessantan, anga būlai lāngu en mennei. Nu, bandāimai teinū. Beggi stwi mazīngi būtwei, ast lads. En rēizans bēi, kāi mazīngi stwi jātwei ast en garrin. Nu, teinū as jāutja, kāi ni ast tēt wārgan, kāigi en rēizans bēi, beggi mennei prūnins ainunts prajāwuns ankstāinai be suppuns stwi zigzdan, kāi ni bēi jāu pastippai lads. Wāt, jāmai ezze garbu. Be perwaidinna si, mazīngi normāli tīritwei jānti pra meddjas pintikan. Nu jāu, wisēimans ērdiw.